Om Swastiastu. Bagi para penggemar seni pertunjukan wayang kulit Bali, dalam video-video kali ini saya akan mengangkat berbagai isu yang sering terjadi di dalam kehidupan masyarakat Hindu, khususnya di Bali. Semoga video pertunjukan ini bisa memberikan inspirasi sekaligus bisa menjadi bahan renungan bagi kita semua. Untuk mendukung channel ini, jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa klik tombol like dan share kalau Anda suka dengan tayangan video ini. Céng, tegarang coba pedasang di gidat wakéné, Céng. Kéngkén ya tulis gidat wakéné? Di... Tinggalan di gidaté. Pada uli gidat cainé gén suba cerék-cerékan. Kulit gidat cainé masih cara kulit guling-guling puun. Suba jelas tulis gidat cainé jeg rusak. Cai ngudiang nakon tulis gidat? Dadi jeg jelék kéné duman idup waké. Apakah masih waké sing perlu nyesel? Nyesel éngkén? Yan anaké mabakti ka pura, waké bareng masih mabakti ka pura. Yan anaké menékang lima pang lima, men waké bareng masih men patuh menékang lima pang lima. Yan anaké mayah urunan 100.000, men cai? Waké bareng masih mayah urunan 100.000. Yan anak ngayah pang telu, waké di kéngkén bisa pang pat. Melebihan kén timpal ngayah. Men, anak éngkén? Tu pisagané ngidang meli mobil, waké adi sing? Pelihang cai waké ngeraosang Tuhané pilih kasih? Oh, cai makita ngelah mobil né, Blong? Yan kita takon ci, nyén sing ngelah kita? Yan sing ngelah kita kan sing ngidang idup. Yan cai makita ngelah mobil, ya beliang awaké. Apa angon? Ya pipis, masa meli mobil ngangon kerikil? Dija ngalih? Angon mabelanja, makan sehari-hari gén suba kéweh. Yan waké ngelah pipis, kan sing perlu waké nganti kepung pegawé LPD. Né suba cai lengeh buah, Blong. Ulian cai lengit melajah tur masekolah, makan mabelanja cai sing ngidang mayah, metu basang cainé layah. Ngudiang sing ngidang mayah? Awak pipis tusing ngelah, kéngkén idup cainé, idup cainé élah? Dong sing payah idup cainé, kejengah-jengah, metu basang cainé nganga, ulian kena sakit mah. Ngudiang répot-répot masuk misi, mayah polo makeplug gén. Ngudiang kéto? Monto liun sarjanané ané nganggur, sarjana gén suba liu sing maan gaé. Apa buin ané lulusan SMP, SMA? Apa masih gunané raga masekolah tegeh-tegeh, mahal-mahal? Apa buin misi nombok, ngalih sekolah dén misi nombok. Apa buin ngalih gaé? Kan luungan cara wakéné. Kéngkén? Nganggur ulian mula sing taén masekolah. Dadiné kan bedik kan waké rugi. Men pianak cainé jumah to, sekolahang cai? Ento suba waké marasa rugi. Ngudiang rugi? Nyekolahang I Wayan Lubak Injin setegeh-tegeh dadi sarjana, jani jeg patuh masih nganggur cara waké. Men pianak cainé luh to, I Madé Lalah Makenyir to éngkén to? Salingké ané luh, terpaksa ké sing sekolahang poloné. Dadi sing? Tu ngudiang tuyuh-tuyuh nyekolahang panak luh, ngutang-ngutang pipis, ngutang-ngutang prabéa. Dadi kéto? Di subané bajang kelih, pisagané nampedin, kan iraga nyugihang pisaga dadiné. Nyugihang pisaga, Blong? Jani sekolahang dokter. Asukang pianaké to luh sekolah dokter, di suba tamat lantas, ngantén lantas ka pisaga. Dong sing pisagané nduk baktin dokter. Waké kaing-kaing jumah, cara cicing berit gudig klis-klisan. Anaknya maang yé sing ada. Buin lantas maan tugas di Jawa, di suba tamaté, uli Jawa iraga kerjé sakité. Iraga padidi ja lantas jumah, bangun gerayang-gerayang, cara cicing amah portas. Kéngkén? Ayag oyog sempoyongan, nyemak baas misi cekuh, ulig padidi. Pang ada angon boréh, ento iraga lantas bangga ngelah pianak dokter? Waké sing ja belog cara cai, pécéng. Ngudiang kéto? Lén pipis wakéné telah, utang sing mabayah, jeg luungan suba sing sekolahang poloné. Di pisaga masih kal dadi tukang jakan, yén sing tukang jakan tukang empu. Blong, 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 Blong. Yén cai makita cai idup ciné élah, siap ubuh, céléng ubuh, sampi ubuh. Dadi kéto? Di suba gedé ngidang ngadep tur pipis cai liu ngelah. Mon, né lengeh cainé ubuh cai makereng-kerengan. Kénkén idup cainé élah, bungah tur metang amah? Cai pang nawang, Blong. Kénkén? Belog ento ngametuang sangsara idup kéweh. Apa buin jani jaman global, globalisasi kita nyok ngeraosang. Jaman serba canggih jani, Blong. Jaman ilmu pengetahuan dan teknologi. Anak suba ngidang makeber ke bulan nganti melali tur selfie. Cai ngalih Batubulan gén paling. Lantas kénkén? Cai suba lengeh buah kéné, ngelah pianak, sekolahin pianaké semampunya. Ento madan manusa yadnya. Manusa yadnya masih adané to? Manusa yadnya, sing ja ngotonin gén, sing ja nyambutin gén, madan manusa yadnya. Memberi kesempatan, memberi pengetahuan, ento manusa yadnya masih adané to. Apin pang 100 otonin ci panak ci to, Blong. Apikul san kanti pat guling kucité, yén sing sekolahang cai pianak ciné, jeg belog magandong suba ya. Nora ana mitra mangluwihana wara guna maruhur, kadén kéto nah. Apa artiné to? Artinya tidak ada sahabat yang melebihi dari pengetahuan yang sangat tinggi gunanya. Tur ilmu pengetahuan to, Blong, adalah investasi yang paling berharga. Dadi kéto? Karena walaupun dia dibagi-bagi, dia takkan bisa habis. Beda dengan investasi uang. Kénkén? Kalau dia harus terus dibagi, dia pun akan habis. Oh, kéto. Yén suba ngelah kebisan, yén suba ngelah ketrampilan, bah, sing kéweh idup. Bisa ngoyong-ngoyong jumah, abanga pipis. Oh, kéto. Sing cara cai ya, bintit ngalih gaé sing maan-maan. Bukan karena lowongan kerja tidak ada, Blong. Kenapa? Anak ulian cai sing ngelah ketrampil, to nyén nyak nampi? Mon pianaké luh, sekolahin masih? Apin luh, apin muani, beri dia kasih sayang yang sama. Karena itu adalah dari darah daging kita. Dia adalah masa depan dan pelanjut kehidupan iragané di alam mayapada ini. To pisaga lantas nampedang kasugihané. Di mana pun dia berada, dia tetap pianak cainé to, Blong, sebagai bayangan cainé. Justru yan ia di pisaga belog magandong, ia akan diremehkan orang dan kayang cai jumah kena imbasné, Blong. Ngudiang waké bareng kena imbasné? Cai pules-pules jumah kena ubat-abit, dan dikatakan tidak becus mendidik anak. Oh, sekolahan pianak makejang. Sekolahan ento sebagai kewajiban cainé sebagai orang tua. Apang nyak pianaké to cerdas. Ingetang. Kénkén? Bulan itu adalah lampu malam. Surya itu dunia di siang hari. Dharma atau kebenaran agama adalah lampu di tiga dunia. Dan putra yang baik itu adalah cahaya keluarga. Kéto munyin sastra Slokantara, pang cai nawang. Oh, kéto. Makané, apang nyak panak itu dadi cahaya keluarga, sekolahan pianaké, apang ia ngelah pengetahuan, apang tusing ia diremehkan orang, apang ia juga mampu membina keluarganya nanti. Hidup ini bukan hanya wajah cantik dan bukan hanya bangga karena keturunan bangsawan saja, Blong. Tetapi tanpa pengetahuan, air mukanya akan suram, tanpa cahaya, cara kembang sepatu, cara bungan kepuh. Éngkén? Hanya indah dipandang tanpa bau wangi sedikit pun. Maka sia-sialah semua itu. Nganggur lantas ia buin. Makané sekolahin pianaké. Ditatkala cai ngalih sekolahan to, da ngawag-ngawag ngalih sekolahan. Sebelum ngalih sekolahan, pikiran malu. Apang tusing pipis sepocol, tur waktun pianak cai terbuang dengan sia-sia. Oh, dija patut sekolahan panaké? Sekolahan dia sesuai dengan bakatnya, bukan karena cainé demen kén sekolah to, atau bukan karena sekolah to sekolah favorit, tetapi sekolah itu adalah sekolah yang sesuai dan mampu mengembangkan bakat yang dia punya oleh pianak cainé. Oh, misi mikirin gitu, Bro. Misi. Cai pianak cainé masuk, jeg pragat tuntut cai uli jumah dengan syarat-syarat, Yan, masekolah apang pinter, apang dueg nyang pidan ngalih pipis, Yan, nanti kalau kuliah, alih jurusan né, jurusan to, apang nanti gampang ngalih pipis. Cai ada untuk menentukan sekolah panak cainé masuk. Sing panak cai sing bang cai nentuin. Suba jani kéto biin tuntut cai, Yan, yan suba Wayan tamat, alih perusahaan asing, apang liu maan pipis. Yan, kalau cai suba liu punya pipis, punya uang, hidup cai kan bahagia, jeg terus kéto gén, terus. Kan beneh to. Ento rahasia sukses orang gagal to, Blong. Rahasia sukses orang gagal. Oh, hanya ngomongan uang, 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 uang terus pikirané gén, pikiran cai gén. Kan pipis né penting dalam hidup ini. Yan suba ngelah pipis, apa ngidang beli, kénkén cai? Memang uang bisa anggon meli segalanya to, Blong, tapi tidak bisa segalanya to diselesaikan dengan uang. Men kénkén rahasia sukses, rahasia orang sukses? Cai bisa menasihati pianak cainé. Yan, pilih bidang ané benar-benar membuat kamu bahagia. Yan, jika kamu bahagia, kamu pasti akan melakukan dengan sepenuh hati dan totalitas. Dan jika kamu melakukan dengan sepenuh hati, kelak kamu akan menjadi orang yang ahli atau yang terbaik di bidangnya. Dan jika kamu sudah menjadi orang yang terbaik di bidangnya, nanti uang akan mencari kamu dan bukan kamu yang mencari uang. Oh, kéto. Pianak cainé terus tuntut cai, apang matematika apang maan aji sia. Bahkan pianak cainé mula beler berhitung. Kénkénang maan aji sia? Mara maan pelajar matematika kan pianak cainé tensen bemene. Makané da jurusan ngitung ia rene. Jurusan apa? Jurusan apa pianak cainé demen? Nuturin ia. Ngapa pada ngalih. Yan ia demen ngigel, jurusan ngigel orin ngalih. Yan ia demen magambar, jurusan magambar orin ngalih. Yan ia demen madagang? Jurusan ekonomi alih. Jeg pas betul. Cai jeg paksain ja cai panak cai pang dadi dokter bedah. Ulian liu tepuk cai maan pipis. Nepukin getih gén pianak cai kejang-kejang. Jangan paksa pohon kelapa harus tumbuh jadi pohon beringin. Ingat, Blong. Jadi apa pun dia kalau sudah bidangnya dan ahlinya, saya yakin hidupnya akan sukses dan bahagia. Apang tusing mara keselek, jeg ngitungang ngadep warisan tanah gén terus pikirané, jeg pragat ngrambang tulis gidat gén cara cai ya. Tur pragat ngraosang Tuhan pilih kasih. Wih, mantap.